Atolito de maíz. Sepa tsi tu chona ni sabe na ñoyo. Tsi ki tu no pe chato. Tsi o chato. Ni chato de na. Yo ko no pe ko nya aya. Ni sa. Nos está grabando, ya está, Diana. Una caballo, no quisiera. Sí, esta ni casi tiene. Mira, agunchito uñaño. Graba, che. Manikande. Manikande. Nikana niya. Tadi na sa ke ya, nikana tadi. Tabanu na nikana ya, nunggu ya. Manikande ya. Tabanu na sa ko tabanu ya. Estoy hablando del 98, 99. Nya ni aso sa tu ke cika tu nara. Nya ma ke wa kan. Sa tu lu kita ini bana. Aha, sa tu lu sora wa kan ini kan. ¿Kanikuan ni? Kanikuan. Ako kita pa. Anda tika, kan kita tu.